Ah, le bosie. Mi son fiol del marangon. Mi son gnù sù 'n mez a le bosie. Quele fate bele, lisce, una diversa da l'altra. Quele che par che le se somiglia, perché fate una a la volta da la stessa man, con la stessa anda del scaiarol. Gh'è quele picoline, sbarae fora dal diaolet, quele che finìs come sdinze o moschioi drite dentro i oci. Gh'è quele pù grande, che pol anca far mal. E quele de fer, spacae sù dal trapen con la ponta de diamante, dure come quele de vedro, quele che vei for da la prea, zidiose pù che mai fin che no te le neti sù. Le bosie, quando le è tante, te le desmenteghe dapertut. Ecco alora che 'n dì maledeto te le trovi nele mudande, a volte anca nel col. Par che le gh'abia zamai le ale. Na volta molae, le sgola libere senza paron. Se no te le bini ensema en temp, l'è lore che sul pù bel le finìs per comandar. Te l'ho dit de mo, no le è tute gualive, gh'è quele che fa anca ben, le sconde verità da no dir, almen per adess. De tramvanti, insoma, quel che sucederà, le fa sghiramele in sto mondo strano, fat pù de robe dite che de quel che se sa. Gh'è anca bosie che lassa il dolz, e quele che dopo le sa de amar. Bosie che sciopa in mezz al foc e quele che scalda senza far cias. Ma l'è da quando, come le scimie, ne sem alzai sù sui nossi pei, che omini, done e anche i puteloti no ghe la fa pù a parlar mei. Dovem per forza tacarghe qualcos, come fa con quel luz da 3 chili el solito pescador. No ghe la fem gnanca col prete a dir pam e vim, e no saltamartin. Sem massa ciapai a pensar a noialtri, bon quel che vei, no quel che podria nar. Ma se vardessem nela fornela, quando tut l'ha finì de sciopetar, ah, lì sì, no gh'è pù bosie, sol tanta zendro zamai da butar.